Sorry ble. O Prabhu, abo no tlang tei hwnto. Kwlang thangkha ble. Kwlang jakya? Kukun kwlang kha mole. Kwlang ya. O se nacho gari. Ase. Nacho gari kisa. Tamono. Oko kakra. O khangrai hai. Bokhe boron naikhe no se tabuk. Nok se kwlang nai, nok se kwlang nai. Thanai, thanai, thangbai de. Nwng borok kwlang bo borok. Ai, bwkhwnai kaisa kwtal paisi de. Ai oro akri jokho wngkho aka. Paigra de. Bwtwi Chinese rokni bwkhwnai da. Iya, tha paigra. Doga phiyogwi nokhor di. Action! O bathai jora saptlang bai kho, saptlang bai, saptlang bai, saptlang bai kho. O saptlang bai, saptlang bai kho. O bathai jora mo mora nangnai rok ba nokni, o nok, o nokni puntlang thamai kha. O mora nangnai rok ba salnai rok. Ang o nok, o pun phale se ang ta se bari nana hin tongmani. Bari nana ni. O sorry. Ready? Isana gari bisini thangkha, tabuk. Rolling. Bisi tamung tongkha. Hey, rolling camera action nai tongmani da. Kok sai tongko, oi kok khana tongko da. Rolling camera. Action. Tamo kha sombati, tamo nwng tamo kha? Tamo hohom dodom kirima cha? O dara, nwng phai kha chathok, nwng phai kha chathok. O nokni. Oi, dara ya ko bo. Yok kalang ko ta. Yok kalang kaka. Aye, basa hina nago. Oi, nwng phagya khe chwng thangano. Yang ti phani thangano chwng ayang basa hinta. Thani nok bo thani bo. E, bo kha chwng. Tamo, tamo, tamo hwnwi khalai di. Ora gari system. Nok tamo ni do. Ano norok naisik chwng ta. Tamo kha. Tamo, tamo. O yok chela, o yok chela, nono phai kha. O yok chela, o yok chela, o kaka. Tam ha kok abo. O bachai. Tor kana bai bai kedi. O bachai. Buko, sabo basi buko. Oi khai ban tam. Action. O yok chela. Ang mo phale che. Oi, tongo de. Nwng entry wngma chaya kho. Yang kok sai tongkha borok si phadi. Tehe, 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 si khok di. Thasin chir khok ta ho. Rolling, camera, action. O yok chela, o yok chela ang. Okay. O dama ta. Ang bo, cho kwasa nwng thura kata. Ya. Kwlang, kwlang mlang saka si nai thunglo. Dara, tok bukur kya tu? Babu, nwng khai sanai. Than tok dang khamo. Kata kade. Tok bukur kya tu wo? Hinkhai cho kwasa nwng thujak ka bo. Sachi mali ya, beri kamu beri thang gari sani. O mata hipi bang busung sai sino thep. Hinkhai nwng obo, obo ta. Tamo bahai bahai sa, tamo bahai bahai wnglai do. Hinkhai nwng oro khai sanai. Bai nwng ba belai khe borokni bagwi biyal, biyal. Biyal hinkhe ba nini kwpalo sindur mwchang rinani bagwi chwla khoroksa naiwi phaikha ang, hinwi sadi ta. Waro thakbla sindur kok. Ao taisa nwng sadi ta. Se saunai kha. Hwnkhe kamal ka wngkha, wana mana wana. Tamo hin, hinwi sadi ta. Bogwi thaka bo. Tamo se kok khai kha bo. Umar ke. Do, do wngkha sagadi. Chwngma. Do nwng tabuk already. Ang tamo. Tabor se tang kok sauna tabuk. Sai bo haha wngya. Sala. O mwnai, tamo nwng sagadi do achuk twtwi. O mwnai. O boikhai rangmani sibiya, angkhai borokni sibiya. Tini ani logi. Khachong khachong kaisa tongkha hinkhe bo ang sijaya phano bo sija kamo, ani o pun rok. Thokjak galak khamo. Bo bai kajadi bo. Bo bai bo jama ki ki ang thango. Thoporo. Bo se bukung de chibung no. Thwinai bo. Tamo, o de sam thwinai bo. O sala. Ah, jedin kalbari odino no bo bejalangnai borok. Waisa bukung go chibung, bukung ni chibung no. Thana kan jama computer ma khani to. Jama sa computer ba. Jama chibung no kre waisa khagala tra tra waisa ora dini kha. Da ko da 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 sa ko de ko ko ne do sa de. Wngkha mwkhang khala kok sai tonglai de. O, do sa lai. Action. Engko bwtwi kok bo mwnai. Bai, kok hai. Nini, cut, cut, cut. Nwng si sakha de. Ama, so, haidi kini kai thangkha. Kajalangnai bagwi tiyar wnglai tongo tabuk. Chini ochai. An kalbari. Yango kanya. Bini kalbari bono thik khaima tongkha po, iko. Ei, yang khai mene. Mene. Yang khai jamai. Tini khai tini no tini. Ochaini help khai thanai ochai kok sungjak tongkha. Gori siki sang konang. Jikhe nangya nang yo ngi to khlai nang nang lakhe bele. Kaijang na, kaijang na hinkhe ba. Tude, topi, tude, topi nango. Topi, tude. Tom jang ha, topi, tude. Jamai ni bo phai ke yang chosma thupjak. Ha? Oh, ang phaiya. Kiko? Je camera kana muchungnai, rang 20 taka, 20 taka rwphaibai de. Kati sabainai nokno. Niko yang joto ready jak. Borok kalbari buri hi de kalbari sayo. Norok nok ta camera kakha buibai sinijakla. Hingke rang nangya, buibai sinijakna khe. Ama. Je tisa jangna sini nango. Nok buibai sinijak makhai. Rang 20 taka, 20 taka rwbai di do. Nokno tisa mane. Nok golo phone bui nokno nuk sinai ble. Nugya, tamo kongsa. Jengkai je kai thai na hatim kong. Bo. Bo nuk de pho. Bo nuk de pho. Oi, ai, je hwnkhe oro bwrwirok je ma sa. Ama. Oh, bo chakha. Do ready ding khe. Ya, bo chakha. Lewo. Tam. Mokhe tamo. Durba. Hamtwi bo nango. Borok kisa masana da tala salama khane kalbari wa. Jao na. Masari mano. Salama mani tongnai ta. Kalbari, kalbari. Bwtwi thom nwngnai abo khai. Kanya bwjai mai. Ai, hai, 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 hai. Hokra. Dare, dare, dare. Kanya bwjai mai lalak thong yango. Saba angko ta ahai tangna. Kai ja. Na khumala ri de rok na ta. Ini sama chemani kok sa kok sama. Action! Hai bisi dei, tam sila be kheno ro. Yang sal thang tongma nini da. Absuk sal thang bage dodi tini. Kari bai siri kanya bai jamano kari siri dodi. Wati ba hara harum tongo. Nung kha tubu siri, tubu siri. Chwla chokol yang lai yo. Chwla chokol bai, sai to. Do, do, ready? Yang kari hokre lu, hokre lu. Tei sana de. Action! Nari ko bai rikene bar ni sut nung ta. Ani tama je. Ngan dor kisa ra ba. Bai. Ang ko kina mu ko ko se ko ko se kina ko himban thani kan ko bisa. Engkha da, engkha da. Action. Tam se kamo? Thu. Asik. Chekal jong nung dongmani. Oh, oh, da. Oh, kapal hamna hamya. Dutai sa. Kamang, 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 kamang. Oh, kapal sini masa masa ya, sadi. Kamang, kamang. Adi, adi ingna jo. O phanto, nung ana bai khibi kelangka. Mas ba thulai ko, mas ba chalai ko de. Action. O phanto, phanto gyo, nung ba bai ke ano khibi kelangka. Phanto. Thu, osang kaijaklak siu. Mahai siga kele ang kaijakkhala khamu. Hai ke mamang no. Sinu milang li ani kepalo. Che, hai samang tele kaijaklak khamu. Kot hi basa ma sao. Tei ka kaijakli yang tei mai kira na. Hai ke hai basa na je basa ya. Khora kena hai dong khatak le. Kon di gang thangka. Hai hor ni bising kampai pima sao. Kon di bising no kami ko rongo sahori pai ma sao. Kon thama sao. De, action. Dongha koi, jesa kono, bal na tei. Dongha kisa bal khai dok. Dongha kisa bal khai dok koi. Jesa sari, jesa sari, jesa sari. Dongha koi, jesa kono bal khai. Jesa kono bal khai na tei koi. Iya ko. Dongha kisa bal khai dok. De. Dongha kisa bal khai dok, jeske pon chwlap changna tei hinwi sare. Action. Dongha bal khai dok kisa, jesa khabai bal khai tei koi. Au, au, do. Jeske pono chwlap changna tei. Dongha kisa bal khai dok koi hinde. Dongha kisa bal khai dok koi hinde. Jeske pono chwlap changna tei. Action. Dongkhe bal khai do koi. Dongkhe kisa bal khai do de. Dongkhe kisa bal khai do koi hinde. Dongkhe kisa bal khai do koi. Jeske pono chwlap changna tei. Action. Dongkhe bal khai do koi. Jeske pono chwlap changna tei. Au, au, kumoi. Thangkha. Teisa tongre. Action da hingke ba. Go. Ready. Teisa teisa ngo tikha di. Siti sade. Nungjang na. Teisa de. Oh, kak saka. Khakri khakri thewi thebar di. Nunggu ikan ini tuyar dong. Rolling, camera, action. Bwrwi kwlano ko chwlano khumla slai ride. Do jok lo na ba. Buiksa riri ta, buiksa riri ta. Oh, kok sa tu teh jal ko. Teh jal ko go. Teh buli din sa ko. Ko tu di ba ta pe ja bo. Ka ko ka na ha di. Ha di ka seri ji. I o ko ra kya ri. Pura ro ki seri. Luna sa ka ni ka ta ta sa. Ya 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 ka. O bersi pura mo to di bai. Tam pi pi ye. Le. Ku buing kai suka mo. Dabe, dabe ya pakading ka bana. Pade, dapa. Ya, lu osa je ya panani. Chaudhary hini ya pade, Chaudhary hini ya pade. Ihin dai nang le ya. Ini osa, ini bo. Bode lem suka, ekdom pisi misu khrap thangma kya ni bo. Tama pokon chim nang mani.